Alum kuh bni bi pang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp, ayŏng adei, tlei anei kơ mei kiăng ptah đĭ hŏng tlei ruă ruê. Ƀing Yuăn ră anei mă gŏ lăn sang ană ƀuôn sang čiăng čai ta hdĭp anih lăn čar tăp ngư ta pô. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei anei ta ƀuh lŏm ta kơ tlei hdră ñu mă bruă ƀu djŏ hŏng tlei bhiăn ană mnuih ôh. Anăn yơh lăn sang, lăn hma ta ƀu lĕ ôh, kơ ñu mă, leh ñu gŏ, ñu hiu thâo hĕ lĕ ta lăn knŭk kna. Leh dơ̆ng lăn ta lĕ ñu hiu yap ƀuh mâo, ƀiă dô ôh, ñu hiu mă, ih ngă pčư̆, ngă ptlei ñu mă, ta ƀă ƀiă sĕt. Pơ ră anei lăn sang kơ dôk kơ pô yơh, kơ dôk dŭm pluh thŭn mnŭn leh sang anăn. Hiăm pă lĕ kơ ñu mă. Yua anăn mông anei mnĭt anei kâo bni kơ bi pang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang anih ta jĕ. Mei brei ih dlăng video anei, ih thâo tlei hdĭp ƀing Yuăn. Tlei hdĭp ƀing roh, tlei hdĭp ƀing knŭk kna Yuăn anei ñu ƀuh mâo khăp. Ƀu thâo čiăng kơ ană ƀuôn sang ta ôh. Ñu ngă ti anei kah kơ ană ƀuôn sang ta hil. Ñu ngă ti anei kah ană ƀuôn sang ta đuĕ čar dih, đuĕ čar anei. Leh lui lăn ala kơ ñu. Leh dơ̆ng hma pdê, leh kyâo ptâo kơ ñu bi pang. Anăn anei mĭt wa ah, tơdah ih krăp dlăng yơh, mơ̆ng anei pnăp. Tơdah bi ih ƀu thâo pơdơ̆ng ôh. Ih ƀu thâo pơhiăp kơ lĕ ti ñu ôh, ƀu mâo phara ôh. Ră anei, ñu mă lăn sang ih. Lăn ala hma pdê ih ñu mă leh. Ră anei kơt ñu mă dơ̆ng, ñu mă lăn sang ih. Ñu mă bi leh lăn sang ih dôk, ƀu mâo lăn sang dôk tah ñu mă, ñu mă ană biă ih. Ană biă ih jel abih leh kơ dơ̆ng, ñu mă mơ̆ng hlŏng asei kăn prăk ih yơh, ñu sĭ kơ Trung Quốc mĭt wa. Anăn mei brei ih dlăng tlei video anei. Ih ƀuh hdră ñu mă bruă. Ih ƀuh kơ tơpul kơ ñu tlei hdĭp kơ ñu ngă bruă. Yua anăn mĭt wa. Anăn kâo hriê brei ih dlăng laptop anei ih ƀuh rup tlôn, brei ih thâo mĭt wa. Anăn ih dlăng anei. Ih ƀuh yơh anei. Hiăm pă anei, ih dlăng yơh. Đây là nhà ông già, sao ông già đi được chú? Ƀuh yơh. Nghe em nói đấy. Kiăo đuĕ pô kơ tăm yơh, kiăng mă lăn mĭt wa. Pô kơ ruên dôk sang, tăng hlĕ hrĕ anei yơh, phă sang tăm yơh. Anh gửi thì mẹ anh, từ từ cho ông ra ở ngoài chứ. Ih ƀuh yơh. Anei mĭt wa, ih dlăng anei. Anei mă sang liệt chữ Nga nó có thao bưăt, brei kơ bưăt nè. Ƀuh yơh. Anei, pô sang kơ anei. Cái cho ông đi liệt cái sơn đó nè, bị liệt, bị liệt giường rồi. Cho ông đi. Kiăo đuĕ sang kơ tah pih sang tăm ayŏng adei, aplei pla. Ih dlăng, rơngot mơh hă, ti anei, arăng ngă kơ ană ƀuôn sang ti anei hă. Ih dlăng yơh. Hlei nao pơ Mi dih wơr bĭt hĕ kơ bruă ƀuôn sang arăng kơtư̆ juă anei. Ih dlăng yơh. Đưm đă ară hlâo ta ƀuh kiăng Yuăn ta đuĕ pơ Mi dih ră anei lu mnuih dôk mŭt kơ Yuăn ta mơh, ih ƀuh yơh Yuăn năng ngă ană ƀuôn sang mơ̆ng ta ña Đêga ta anei. Ih dlăng ih mĭt wa. Chứ mấy chú có quân, mấy chú cho ông ra ngoài đi, bê ông ra ngoài chứ, bọn cháu làm sao mà cháu bê được. Đây là nhà của ông ấy mà. Ƀuh yơh. Ih dlăng ih mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Ruă pran sua mă mĭt wa. Hiăm pă lĕ, kơ tlei hdĭp mơ̆ng anei pnăp kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, hơget ñu jing. Hlô mnơ̆ng gơ̆ mâo rưng, čĭm gơ̆ mâo hruh. Hdăm gơ̆ mâo mang, hiăm pă ană mnuih anăn kơ pă hdĭp ƀu mâo sang, ƀu mâo lăn dôk ôh hă. Ka ƀu lĕ ôh mă, ta mâo ngă. Ƀu ñu mă leh. Pơ lăn sang kiăng pĭt kuh tlam anăn kăn mâo leh, hơget ta jing dơ̆ng mĭt wa. Anăn mei brei ih dlăng video anei. Brei ih dlăng pơklă ƀuh pơpien, kơ bi pang hdră ta ñu ngă anei mĭt wa. Đa lĕ ƀuh bruă mei ƀu kiăng ngă ƀu thâo jing dah, lui wĕ. Yuăn dôk hŏng Yuăn wĕ, mă ƀiă anei kơ dlăng yơh, kơ dôk hŏng Yuăn ih ƀuh yơh anei mĭt wa. Ih ƀuh yơh Yuăn tlei hdĭp kơ ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta anei. Đa lĕ Yuăn lăn kơ sĭ. Pơ lăn dlê ƀă pơ kơ sĭ, pơ lăn sang kơ pô kơ sĭ. Hiăm pă lĕ kơ tlei anei ta ƀuh mĭn anei. Găl mơh hă. Ƀing knŭk kna ñu iâu ƀing kơ dŏng, ƀing công an ta mĭn nao. Nao pơkă lăn. Ană biă kơ ih dlăng yơh. Mơ̆ng anei pnăp ană biă kơ anei yơh, tnăp tap lăn ala, pui ƀơ̆ng ƀu mâo dơ̆ng dah. Ih dlăng yơh. Cưỡng chế, ih dlăng mĭn anei. Tự do thông tin, tự do báo chí lĕ ñu lĕ anei. Tự do cưỡng chế ñu, tự do đàn áp. Ih ƀuh yơh. Tự do ñu anei, kiăo ti luật anăn quốc tế ih dlăng ñu lĕ ñu mă bruă anei. Djŏ ih dlăng yơh, kiăo tlei phiăn luật quốc tế ñu lĕ mĭt wa. Đa mnơ̆ng mnuă gơ̆ dôk bi bơngao ih ƀuh yơh. Ñu ngă anăn ruh sang đa ñu ngă. Ƀing khăn păn gơ̆. Ruh pih anei anei. Ih dlăng ih mĭt wa. Hiăm pă lĕ, kơ mĭt wa hlei pô ƀuh video hiăm pă, hlei pô mĭn tơ ih. Ih dơr mơ̆ kơ ană ƀuôn sang ta ñĕt ƀuh ƀing hđeh anei ih dlăng. Pô sang kơ ruên, ană čô čĕ gơ̆, hmăng hmač. Knŭk kna tam yơh nao mă đuaĭ ƀing, dram knam kơ wa tlăm pih prngao. Ƀing sưng tơi gơ̆ mĭt wa. Ƀing gŏ gơ̆, gŏ ñăm gŏ asơi gơ̆. Dơ, lăng ĕ. Tah anei anei. Anei dơ̆ng kơ anih Dak Lak, anei mĭt wa hŏ. Ƀuh yơh, mơ̆ng Hà Nội anei, anei jih phă, nao pŏk tôl tam ñu ngă anei ih dlăng yơh. Ană čar Kamar ta. Săm ƀing hlei mă bruă asâo Yuăn anăn ñu lĕ, ñu lĕ dôk hŏng Yuăn mơak bi mă. Leh dơ̆ng, tui bruă tăm brei mtih mĭt wa ta mơh dôk čar Mi tih, lui bĕ gơ̆ mdôk lăn ala pơ Mi pă Việt Nam tih ñu lĕ. Lĕ yua mei pơhiăp anei yơh. Ƀing ană ƀuôn sang ta đuaĭ pă Thái Lan, đuaĭ Campuchia ñu lĕ. Hiu plư arăng ñu lĕ kơ mei. Ih dlăng anei. Hiăm pă mei plư hă, brei knŭk kna Yuăn nao mă lăn sang mĭt wa, ayŏng adei. Ih ƀuh yơh, rup anei, ih dlăng bĕ. Gơ̆ ƀu pĭt nao hdĭp lăn ala pui ƀơ̆ng ƀu hmâo, sang tŭ ƀu hmâo dah kơ đuaĭ pơ čư̆ đuaĭ pơ êa. Rei đuaĭ pơ Thái, Thái rei lăng, đuaĭ Campuchia, Campuchia rei lăng, ƀu thâo năng ngă tah. Săm ih lĕ ayŏng adei ta đuaĭ lĕ đuaĭ yua kơ mei kơ pơhiăp ta ih lĕ. Hiăm pă lĕ, tlei pơmĭn ih hiăp, ih mĭn djŏ mơh hă. Anăn tlei tum klông kơ pih păng tlei ih pơhiăp, anăn mei kiăng ih hmâo tlei mĭn hlâo. Brei kơ ih pap kơ ană ƀuôn sang plei pla ta. Mei kiăng ih tŭ čăt tĕč Mi tih, hmâo tlei gum gôp, hmâo blir mĭt wa. Ƀu djŏ ih dlăng mă sa čô ih pô. Ƀu djŏ ih pơmĭn mă pdrŏng ană čô ih, ană čô ih anei kiăng hlŭn tơ leh mĭt wa. Tơ ih lĕ ƀuh ih lăn čar Việt Nam anei, tơ anei. Ih ƀuh yơh. Anăn anei, anei pô sang anei mĭt wa. Tơlơi hră mơar anei ih ƀuh leh bản đồ ñu wê anei, ñu khoanh vùng tam ñu mă. Tui hlua ñu kiăng mă yơh. Tŭm bản đồ anei ih ƀuh anei. Ƀuôn Katur. Anei. Tŭm lô anei, lô anei ñu mă pih, tŭm lô anei ñu khoanh vùng ñu mă pih tam ah. Ñu yua cưỡng chế, lâm tức tam anei. Anei pô sang kơ ƀu thâo đuaĭ hiu ta anei. Ih ƀuh yơh. Tơ anei ñu ngă ană ƀuôn sang ruên mơh. Leh lăn sang kơ mă mơh, pô kăp ji mơh. Yuăn kơ ƀuh kơ tlei anei anăn tơdah ta hmâo ôh tlei pơhiăp đĭ, ta hmâo ruê ruê anăn hlei sa djru tơgŭ anei mĭt wa. Quốc tế ñu thâo mơh ta ñu, tơdah hmâo ană ƀuôn sang, ƀu hmâo kơ mei ôh. Bruă anei arăng tŭ juă, ngă sat ƀu djŏ bruă anei, mă hlâo hlâo kơ anăn leh truh thŭn 2001 tơ ur krao. Thŭn 2001 anăn, knŏng hmư̆ wiă mthâo mơh mtrŭn brei ur krao mĭt wa. Leh dơ̆ng hă anei djiê wiă mthâo leh weh. Pơ ƀing ta dơ̆ng hiăm pă lĕ, ƀing ta dôk hdĭp ară anei yua kơ ta ƀu ngă ôh. Đa lĕ tơpul tih djŏ ară anei tơpul tih. Ih dlăng mơh hă ară anei ană ƀuôn sang ta. Anăn kơ ƀuh kơ tlei ană ƀuôn sang mĭt wa ta ayŏng wa mtuôn ta hă anei anăn. Hlei kơ thâo krŭ, thâo krŭ bi mă, ih thâo kiăng bi mă ƀuôn sang. Săm kơ si ngă hă čô kơ ƀu tui ôh. Pơ đa lĕ thâo krŭ ih đa, hiăm pă, dơ̆ng pơtah tơdruă lĕ. Đa lĕ hiăm pă bruă anăn ƀu thâo jing tah, bruă anăn mâo sĭt ta ñu lĕ ƀu djŏ bruă sĭt ôh anăn bruă ƀlŏr, ih ƀuh yơh. Hiăm pă ih dlăng ih rup anăn ƀlŏr mơh hă. Arăng sua lăn, arăng mă lăn, ƀlŏr mơh hă. Ih lĕ bruă mei tơ ngă mă ih lĕ. Tăp năng lĕ kơ mei kơ ngă bruă anăn, ngă bruă yua kơ kiăng ƀăng ƀŏk, prăk YouTube tơ ih lĕ. Anei ih dlăng bĕ. Lăn ala. Ană čar Kamar, ơi yă amĭ ama ta. Ih ƀuh yơh anei. Anăn mei kiăng ih tŭ pơ Mi tih sa pran sa jua, wăt ayŏng adei plei pla tŭ Việt Nam, hlei ngă bruă asâo Yuăn ƀu ih khŏm ktŭn đuaĭ. Ih dlăng khăp pap kơ ană čô ih, leh amĭ ama ih, knŏng djuai ơi yă ih pô. Ară anei, ih ƀuh, arăng mă lăn, knŏng djuai, arăng pô. Mgi kơ dih dê, arăng mă lăn ih pô, sang anôk ih pô yơh, čiăng čiê ih tŭ ñrăng prăl. Arăng tŭ yua ih. Leh tơgi kơ dih ih ƀrư̆ thŭn tha. Khua ih mduôn leh. Leh dơ̆ng čilan pă ih nao, ƀuh mâo pha ria leh mơh, ih msĕ wa anei mơh, arăng mă lăn ih msĕ anăn mơh gơ̆. Mông anăn dah, ih ur ñu pơjang dơ̆ng tah. Mnêč anei, mông anei, ih ngă bĕ, rơkâo bĕ, ur bĕ, krao bĕ. Pă ih tui nao. Anăn arăng brei ta hdĭp pă anih ih nao, pă anih ih dôk, ih khŏm hrăm, ih khŏm thâo hră. Ih ƀu thâo hră, ih thâo pơhiăp. Ih ƀu thâo hiăp, ih thâo ur. Tlei anăn yơh tlei dưi kơ ih mĭt wa. Anăm tui ôh, anăm dlăng ôh, kiăng arăng djŏ ngă ih kah. Ih djru brei djŏ ôh. Khădah bi păng ană čri bê ta arăng ngă msĕ sel đuč, ngă pô dih tŭ, pô dih msĕ ih pô arăng ngă. Yua anăn mĭt wa, yua anăn mei pơdah video anei kâo brei bi păng tar ƀar mnuih lăn ala anăn brei thâo knŭk kna Yuăn tlei mă lăn ala kơ ană ƀuôn sang tăm tah mtil. Leh lăng lu kơ mĭt wa khua mduôn ta ƀing dôk čăt mngao dih, ƀing ih dlăng pơñen, ƀuh pơklah. Ƀing ih lĕ kơ mơi kơ yua mơi pơhiăp anei yơh. Arăng hmư̆ hing đuaĭ pơ Thái, arăng hŏk mơak. Anei ih dlăng anei, hiưm pă ñu hŏk mơak mơh. Sang dôk ƀuh mâo ôh mĭt wa. Ih đăm pơmĭn sôk ñu rôk mâo ôh. Tơdah ƀing ih ngă mŭt măm atâo Yuăn. Ƀing ih đăm hmưč mač kơ ayŏng adei ƀuôn sang ta ôh. Gơ̆ thâo hiăp, brei gơ̆ hiăp, gơ̆ thâo ruê, brei gơ̆ ruê. Ƀing ih ƀu thâo lĕ đăm hmưč ôh tơ gơ̆. Ƀing ih kđih klŭm ban kơ yơh. Mĭt wa ah. Anei lĕ ƀiăng mĭt ană môn, ană biă kơ hiăp đĭ lĕ arăng hiăp ƀlŏr. Ană biă kơ ƀing arăng hil kơ Yuăn ngă sat ană plei pla ta lĕ, lĕ mă kơ hiăp ƀlŏr, lĕ pơđĭ mă, ƀu mâo sĭt ôh. Mơi anei brâo anei hiăp ƀu mâo sĭt, pơ ƀing ayŏng adei plei pla mơ̆ng hlâo dih ƀing ih. Ih nao truh pơ Mi leh, truh pơ Prăng yua kơ ih ƀu ngă bruă leh. Truh mơi hiăp anei ih pơtah pran leh ayŏng adei, amĭ ama plei pla. Tlei anei ƀu djŏ kơ hiăp pih păng ôh ayŏng adei, ƀing ih dôk čar Mi dih. Ha čô ñu mơh hiăp măng anăn dua čô. Yuăn hiao anăn, ñu yua anăn, akŏ mâo vấn đề ñu yua, thần kinh ñu lĕ, ƀing thần kinh ñu thâo jing ôh. Khădah ñu lĕ tui ñu lĕ kơ mơi lớp 12, lớp 13 tŭ ñu lĕ. Hiưm mơi ngă bruă anăn kơ lớp hă? Mơi ngă bruă anăn lĕ yua tŭ juă mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ah. Brei ih thâo anăn mĭt wa. Bi păng mơi mdah anei. Hlei pô ñu hiăp brei ñu mưn mă kơ ñu pô. Tơdah kơt kâo hiăp ôh ƀu djŏ ôh brei ñu yua trực tiếp kâo hŏng ñu hiăp tăm, hiưm pă ñu čiăng lĕ. Ƀuh mơh kơ hiăp tăm brei mtih kâo ñik tơ ñu, kâo mâo ñik tơ ih ôh ayŏng adei amĭ ama plei pla. Mơi hiăp kiăng mâo kŭm kôp, mơi ruê kiăng ki pơlir. Mơi pơthâo, mơi kiăng ki mtưh kơ lĕ. Ƀu djŏ mơi hiăp, mơi kiăng kơ prăk, ƀu djŏ mơi kiăng hiăp. Mơi kiăng kơ ngă khua, ngă ptao msĕ lĕ ih pơmĭn ôh. Pô ƀai hiăp kiăng ngă lĕ ñu kơ arăng ngă mtao pô ñu anei yơh. Tơpul mnŭ ƀai kơtăk, mnŭ anăn ñu mboh mĭt wa. Msĕ anăn, mông anei 12 mnĭt, 30 tŭm leh. Anăn kâo pap ñe mĭt wa ah, kâo pơdah tŭm anăn. Mâo mnĭt mông kâo pem đung đĭ, hăng plei ruă ruê, Dega News. Mthưr tar ƀar anih ta ƀă plei, brei krăp dlăng asăp mei pơdŭng blŭ, ruă ruê, ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta arăng tŭ juă anei. Msĕ rup